В старину мастерицы вот так выполняли коми-пермяцкий покром. Вот этадз и велӧтчис кыйны Полина Михайловна. Коми-пермяккезлісь важ технология тӧдмавтӧн уджавны позьӧ ткацкӧй станоктӧг. Перво кыйис кушаккез, а ӧні серӧтӧ бытшӧм костюммез. Аслас творческӧй олан коста кужись киа инька иньдӧтіс мастеритны не ӧтік бытшӧм произведеннё. Просто было обидно, что у нас коми-пермяцкий костюм такой красивый, а уже таких красивых костюмах не осталось, потому что те изделия, которые выполняли наши бабушки, они всё равно ведь изнашиваются. Эта удж сайӧ и донтісӧ крайын. Мастер Полина Крохалевалӧ вӧлі сетӧм тӧдчана званнё — почётный мастер народных промыслов Пермского края. Почётнӧйезӧн вӧлісӧ шуӧмӧсь эшӧ ӧкмыс мастер, быдӧнныс нія Пермскӧй крайись. Полина Михайловналісь кужӧммез бура донтісӧ, а мастерство радуйтіс качествоӧн да ассяма художественнӧй стильӧн. Эд быд творческӧй мортлӧн стиль и удж дынӧ отношеннё аслас. Я вообще-то занимаюсь с детства. Например, вязать я научилась, 10 лет мне было. И вышивала тоже вот именно, ну, с такого же возраста. Сё частожык мастерицаӧн гӧрдззӧм да серӧтӧм костюммез гажӧтӧны отирӧс концерттэз и быдкодь мероприятиеэз вылын. Ӧні ны вылӧ ыджыт спрос. Кирилл Лунегов ӧтіккез ны коласісь, кин гардеробын эм Полина Крохалеваӧн керӧм костюм. Бытшӧм паськӧм бура лӧсялӧ сьылісьезлӧн репертуаркӧт. В этих костюмах выступаем везде, а других таких нету. Коми-пермяцкӧй стильын вурӧм паськӧм пыр бурсьӧтӧ да бытшӧмсьӧтӧ национальнӧй мероприятиеэзлісь чужӧм. Альбина Васильевна мечтаэзын важын ни бывалі новйӧ коми-пермяцкӧй платье. Ӧні мечта пырис оланӧ, отсаліс Полина Крохалева. Ну вот в этом платье я щеголяла в Карелии, когда мы ездили на международный фестиваль. А мастерица керӧмыс вылын оз мӧд сувтчыны, планнэз ыджытӧсь. А зарниа киэз, бур идеяэз да ыджыт желаннё зорӧтны национальнӧй компонент кужӧммезын сійӧ ни отсаласӧ. Эд коми-пермяцкӧй узор лоӧ сё популярнӧйжыкӧн. Ӧні сійӧ позьӧ казявны эшӧ и быдкодь сумкаэз, перчаткаэз да обереггез вылісь. Ирина Батуева, Дмитрий Буланов, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.